สวัสดีครับ สวัสดี FC อีหล้าน้อย ทุกคนทุกท่าน FC ช่องบ่าวโชคครับ มื้อนี้ครับ มากับบรรยากาศแปลกๆ บ่ได้อยู่ท่งไฮ่ท่งนา บ่ได้อยู่หน้าบ้าน บ่ได้อยู่ริมหน้าบ้าน บรรยากาศ ตอนนี้เฮาอยู่ถนนบางนาตราดพี่น้อง อยู่แมคโครนี่ล่ะ แมคโครกิ่งแก้วครับ มื้อนี้ก็มาฮับพ่อๆแม่ๆเพิ่น ก็พุ้นละ เพิ่น หยุดงานเนาะ เสาร์อาทิตย์ ก็เลยสิว่าชวนกันไปทางอีสานพุ้นละ มื้อนี้สิ่งที่สิมาเว้ากับ ที่จริงก็บ่อยากเว้าดอก เพราะว่ามันเป็นเรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องภายในครอบครัว นะ แต่ว่าสิเว้าออกห่างๆละกันเนาะ เว้าถึงเรื่องบาปเรื่องบุญนี่ล่ะพี่น้อง คือจั่งคำเพิ่นว่านั่นล่ะครับผม อันบุญนั้นมันบ่มีปันแจก แบ่งแยกออกบ่ได้ คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินพี่น้อง ความหมายก็คือว่า ไผเฮ็ดบุญ ไผเฮ็ด ผลบุญนั่น คนนั้นก็สิได้รับผลบุญไปเนาะพี่น้อง มันแบ่งกันบ่ได้เด้อพี่น้อง บุญไผบุญมันนะครับผม สิ่งที่เว้านี่ก็ความหมายก็ตรงๆนั่นล่ะครับผม แต่ว่าเขาเอิ้นว่า บ่แม่นขนบธรรมเนียมดอก เขาเอิ้นว่า สิ่งที่คนไทยพึงปฏิบัติมาอยู่ซุมื้อนี้ก็คือ การเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ให้เจ้าของแหน่ แล้วก็ให้ทั้งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแหน่ อันนี้ผลบุญนี่คือ ผลบุญนี่เกิดขึ้นเลยทันที เกิดขึ้นทันทีเลยก็คือ เฮาไปเฮ็ด เฮามีความสุข คือจั่งเฮาเฮ็ดบุญ เฮาให้ทานจั่งซี้ ให้ทานผู้เพิ่นบ่มี ผู้เพิ่นทุกข์ ผู้เพิ่นยาก เฮาก็มีความสุข ณ ตอนนั้นเลยนะครับผม ความหมายก็คือว่าเฮาพร้อมสิเฮ็ด เฮาพร้อมสิเฮ็ด ณ ตอนนั้นเลย มีเงินอยู่ 100 สิเอา โอ้ อยากให้ผู้นั้นผู้นี้เด้ 20 บาท ก็เอาไปให้ 20 บาท ก็ถือว่าเฮาพร้อม บ่แม่นว่า โอ้ มีเงินอยู่ 100 โอ้ อยากเฮ็ดบุญจัก 100 เลยเด้ ว่าซั่น นั่นก็คือความหมายคือเฮาบ่พร้อมพี่น้อง บ่พร้อมที่สิเฮ็ดบุญ ณ ตอนนั้น แต่ว่าถามว่าจิตอันเป็นกุศลนี่ดีบ่ ก็ดีนะครับผม ดี ดีแล้วประเสริฐแล้ว บัดทีนี้สิมาเว้าถึงเรื่องญาติพี่น้องนี่ล่ะครับผม ผู้ที่เพิ่นอยู่ก็ดี ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วก็ดีเนาะ ถามว่าผลบุญที่เฮาสิเฮ็ดไปให้เพิ่นได้นั่นน่ะ เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าฮอดเพิ่นบ่ฮอดเพิ่นนะ อันนี้ก็บ่มีแนวมาพิสูจน์ดอก แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดกันมาตั้งแต่เก่าแต่ก่อน ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นพี่น้อง ตั้งแต่รุ่น โอ้ เฮ็ดมาตั้งแต่ โบร่ำโบราณแล้วล่ะ การเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่เนาะ บัดทีนี้นั่นก็คือบุญสำหรับผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เฮ็ดบุญกรวดน้ำ เฮ็ดหยังไปให้ก็ว่าไปเนาะ แต่สำหรับผู้อยู่นี่ก็ถือว่าเฮ็ดบุญให้ก็ได้คือกันนะครับผม บ่ว่าสิเป็นสิ่งของ การช่วยเหลือ เป็นเงินเป็นคำหยังก็แล้วแต่นะครับผม ถือว่าเฮ็ดบุญคือกันนะครับผม บัดทีนี้ สิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควร เขาเอิ้นว่าสิ่งที่ควรคำนึงถึง คือจั่งผมเว้าเมื่อกี้ คือความพร้อมครับพี่น้อง ต้องบอกว่าความพร้อมต้องมี จิตใจน่ะพร้อมแล้ว จิตใจน่ะ ผมเชื่อว่าผู้ที่เพิ่นเฮ็ดบุญน่ะเพิ่นพร้อมแล้ว ทั้งจิตใจเนาะ แต่ว่าองค์ประกอบของการเฮ็ดล่ะบัดนี้สิเอาหลายปานใด สิ่งของบ่ หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เอามาประกอบพิธีกรรมเนาะ ถ้าล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่าย อันนั้นก็ต้องรอ รออีหยัง รอทุนทรัพย์ นี่คือหนึ่งแล้ว สองคืออีหยังล่ะ เวลาพี่น้อง ผู้ลางคนนี่มีทุนทรัพย์แล้ว แต่ว่าเวลาบ่มี ยากการยากงาน งานที่มันปะมันถิ่มบ่ได้ นี่ก็อีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่า สองสิ่งนี่ สามสิ่งนี่แม่นล่ะ ทั้งหนึ่ง ความพร้อมทางจิตใจ ทั้งทุนทรัพย์ ทั้งเวลาเนี่ย มันต้องพร้อมกันเบิดเด้ ผลบุญนี่มันจั่งสิเฮ็ดเป็นละ ไปจั่ง เขาเอิ้นว่า มันสิราบรื่น ว่าซั่นเถาะ มันสิราบรื่น ราบรื่น บัดทีนี้ก็ จิตอันเป็นกุศลนี่มันจั่งสิได้ เขาเอิ้นว่ามันจั่งสิได้ส่งไปฮอด ว่าซั่นเถาะ ส่งไปฮอดผู้เพิ่นสิรับนั่นนะ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮากังวล เฮาพะวง เฮา ห่วง เฮาหาอยู่ มันก็บ่ถึงนะ อันนี้ผม ในความคิดของผมเด้ เพราะฉะนั้นแล้ว คำว่าทดแทนบุญคุณนี่คือ ถ้าสำหรับบุพการีนะ บิดามารดาเนาะ ผู้เพิ่นให้กำเนิด อันนี้ผมเชื่อว่าบ่มีผู้ใดลืมดอกพี่น้อง บ่มีผู้ใดลืม แล้วองค์ประกอบทั้งสามอย่างนี่ ถ้าพร้อมแล้ว ผมเชื่อว่า หลายผู้หลายคน อันนี้เว้าถึงทุกคนเลยเด้ รวมทั้งตัวผมนี่คือกันเนี่ย ผมนี่ก็ พ่อก็บ่ได้อยู่แล้ว ที่จริงก็บ่ได้อยู่กับพ่อตั้งแต่น้อยแล้วแหละ บ่ฮู้ว่าเจ้าของมีพ่อ พ่อเป็นผู้ใดตอนอายุ 20 พู้นเด้ อันนี้ก็คือว่า ต้องบอกว่า แม้ สิรู้ว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยง บ่ได้หยังเฮามา ปึ๊บ แต่บุญคุณนั่น บ่เคยลืมพี่น้อง รอให้มันครบทุกอย่าง เวลา เทิงทุนทรัพย์นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนี่ อยากไปเฮ็ดให้แน่นอนครับผม ถึงสิบ่ฮู้ว่าฮอดเพิ่นหรือบ่ฮอดเพิ่น ใช้เวลาโดนปานใด เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเพิ่นนั่งท่านั่งรออยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นก็ล่วงลับไปแล้ว อันนี้คือต้องรอเจ้าของให้พร้อมนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องพวกนี้มันบ่เป็นตาเอามาเว้า ว่าซั่นเถาะ แต่ผมก็ขออนุญาตเด้อพ่อๆ แม่ๆ บ่เป็นตาเอามาเว้าเด้อเรื่องเนี้ย พลังบวกเฮาให้กำลังใจนะครับผม โดยเฉพาะผู้ใกล้ชิด ผู้ชิดใกล้นะครับผม เฮ็ดตัวให้ฮู้จัก ยินดี แล้วก็ เขาเอิ้นว่าจั่งใด สนับสนุนกันเนาะ อย่าเว้าได้ให้ร้าย อย่าเว้าดีเอาเจ้าของ อย่าเว้าร้ายให้ผู้อื่น ว่าซั่นเถาะ มันสิเป็นทุกข์เด้บัดนี้ สำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายครับ เอาส่ำนี้ละ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อันนี้คือเว้าแบบรวมๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้เพิ่นที่ยังมีความคิดว่าต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวนั่นฟ้าวนี่ ก็อยากให้ฟังแล้วก็ให้ลองเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับผม ถ้า ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว หรือว่าผู้เพิ่นบ่อยู่ก็แล้วแต่นี่ล่ะ ฮู้ว่าเฮาเป็นทุกข์นี่นะ ย้อนเฮ็ดแนวนี้นะ เพิ่นก็คือสิบ่สบายใจเนาะ แม้กระทั่งผู้อยู่ ถ้าฮู้ว่าสิ่งที่รับมา สิ่งที่เขาเฮ็ดให้เนี่ย เขาเฮ็ดมาแล้ว เขาบ่สบายใจ ผู้รับเองก็บ่สบายใจคือกันเด้อ จั่งซั้นก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับผม เดี๋ยวสิได้เดินทางต่อแล้วครับ มื้อนี้ครับ ไปกลับประมาณ 900 กว่าโลพี่น้อง ไปให้กำลังแรงใจกันละกัน ขอบคุณทุกๆ คนครับผม สวัสดีครับ